Mi fini kɔzɔ, kobiya alaa na balaa, mi awo mba, mi wilisi Abi Tem YouTube rɔ na. Dɛɛzɛɛ mi, dɛɛ wivi. Sinyira ndasi dikpɛlɛn kali na yaadi akɔnta daa. Sinjina dangabsina da dɛɛ la kaari ci. Kama bɔ bin gɛ cukɔ, cukɔ, cukɔ. A da gabsina da la kaari ci. Kali dɛɛ farandin dɔ. Kali daa na danna si daŋma cɛ si 400. 400. Kila kina dɔ daŋma cɛ bilɛ français daa na 400 bilɛ. Daa fun gbɛlɛn bidɛɛ si kakpaŋa na alfa nɔlɛn bilɛ 200. Bɛ bisa na tilɛ na 400. Kila kina dɔ cɛ. Ala bisi yaadi daa, danna si yaadi wɛŋgɛ. Yaadi daa na dayaa si 400. 400. Kilaabila nɔɔ cɛnjɛ dɔ 400 yaadi wɛgɛ na. A da bisi kali daa, danaa si cɛ 457. 457. A dɛɛ gɛdɛɛ cɛ yaadi daa, dayaa sisi 457. 457. A dɛɛ gɛdi bidɛɛ cɛ, dannaa si kali daa dangali sisi 498. 498. A dɛɛ gɛdɛɛ yaadi daa, dayaa sisi 498. 498. A da gɛdi bidɛɛ cɛ, danaa si daŋmaa si 499. 499. A dɛɛ gɛdɛɛ cɛ yaadi daa, dayaa si 499. 499. Yaadi sansan daa bilɛ. A dɛɛ gɛ bisi bidɛɛ cɛ, 500. 500. Kala ka français wa yaa 500 bilɛ. Yaadi daa cɛ dayaa si 500. 500. A dɛɛ gɛdi bidɛɛ, 576. 576. Français wa yaa kilɛ si 576. Yaadi daa dayaa sisi 576. 576. Dana kokari, dana welesi. Isɔɔ ifɛrɛ lada, Isɔɔ talina da cere wɔrɔ yoo. Abi Tem wɛzɛɛ mi. Bye bye. Igama ni mbo mumbo jo igama. Igama ni mbo mumbo jo igama.